أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, дорогие мои братья и сестры. Желаю вам всего наилучшего, что Аллах в этом мире для нас создал. Аллахумма амин. Именно моё обращение сегодня на лезгинском языке, я буду обращаться к своему народу, лезгинам. Гьуьрметлу лезги тир стхаяр-вахар, куь халкь авур Аллагьдиз эвелни эвел шукур хьуй. Генани Аллагьди гьамишанда куь кӀвалин къене гьуьрмет, девлет, берекат туй. ГьакӀни ва куь арара гьамишанда стхавал, стхавилин гьахъ хьуй. Стхаяр хьиз, вахар хьиз Аллагьдин рекье яшамиш жедай уьмуьр хьуй. Аллахумма амин. Куь халкь авур Аллагьди гьар са къакай хъсан дад ганва. Гьар са югъ къвез квел, гьар са югъ квелай къакъатзава. Гьикьван къакъатайтӀа, гьакьван куь суруз мукьув жезва, азиз тир гьуьрметлу халкь. ГьакӀ ина зи тӀалабунар абур я Аллагьдивай: куь эвелни эвел хъсан салигь амалар авун и чилин цавун арада, эхиратда куь вилик акъваздайвал куь ийизвай хъсанвилер Аллагьдин рекье. Генани чи садвал Аллагьдин рекье чна къенин юкъуз кьузва, Аллагьдин садвал хьана кӀанзава. Чи кӀвалера къара чи чӀехи-гъвечӀи гьуьрмет-хатур жедайвал. Генани чи халкьдин арада садвал Аллагьди жедайвал, Аллагьдин рекье гьикӀ чи бубаяр, тухумар фенатӀа, гьакӀ тухудайвал чнани Аллагьдин рекье, азиз тир гьуьрметлу лезги стхаяр-вахар. Къе Аллагь девирда вири алчах амалар чи халкьдин арада гзаф ава. ГьакӀ ина чи халкь элкъвенва лап вири жуван кӀвалин внутренний интересар вири маса ганва чна, маса миллетриз. Чна чи кӀвал кӀаняй хкудзава. Чна чи стхавилиз гьуьрметзавач, бубадиз, дидедиз гьуьрметзавач, са низ ятӀани чна гьуьрметиз алахънава жуван ватан маса гана, жуван кӀвал-югъ маса гана, стхавил, стхавиле, лезгиди, лезги стхавиле гьахъ гахкут ийиз, гьабур вири шартӀар чна маса ганва Аллагьдин вилик, кафирризни, тагъут законризни, шейтӀанрин, жинрин рекьеризни, азиз тир гьуьрметлу стхаяр. Кьве вил ахъая, килига куь авай юкъуз. Куь авай югъ им гзаф кьамал, позор алай югъ я. Куьне вири маса гана. Пуларихъ намус маса гуз жезвай шей туш. И дуьньяда Аллагьди ганвай намус гьар са инсандиз ам бесценный шей я. Весом пылинки добро, полный мир зло. Куьне вуч хкяда, парабур хкяза полный мир зло. Весом пылинки добро не хотят они. ГьакӀ ина чи халкь авай югъ гьам я. Я бубайриз, дидейриз гьуьрмет хъийизмач. КӀвалера къара гьамиша кицӀер-кацер хьиз ава. ШейтӀандин чух хъваз, хъве хьиз, хквез папарал гьавалат жезва, аялар гишин тазва. Вири чӀуру кӀвалахар чи халкьдин къене патав ава. Чи халкьдин арада чна туна кӀанзава порядок, Аллагьдин рекье. Чи халкьдин кьамарал ацукьнавай кьуд жинар, шейтӀанар, чинерар вири чна хкудна кӀанзава, азиз тир гьуьрметлу халкь. Чи халкь чна вири пис рекьера акъвазарна кӀанзава. Биябурвал чи халкьдал тегъидайвал. Взяточный системаяр чи халкьдин арада авай кьубур вири чна акъвазарна кӀанзава. Коррупционный системаяр, сада-садан фур эгъуьниз, сада садалай пул ийиз, сада сад хам алажиз, и кар хьана кӀанзавай туш чи халкьдин арада, азиз тир гьуьрметлу лезги стхаяр, вахар. Къе Аллагь девирда чна рикӀ ачух авуна, садвал кьун Аллагьдин рекье сада-сада гъил кьуна кӀанзава. Къуншиди гъил кьуна кӀанзава, хуьруьн жемятди гъил кьуна кӀанзава. Физ хуьруьн жемят маса гана, идаз-адаз писвал ийиз, ам уьмуьр туш, ам алчахвал я. Гьана гьакӀ ина чавай къе Аллагь девирда чи садвал Аллагьдин рекье кьаз жезвач, гьуьрметлу азиз тир стхаяр, вахар. ГьакӀ ина чун къе чи душманрин кӀвачик ква, чечин, чаз кӀур гуз, чечениз, чаз чи дидеяр, вахар, стхаяр вири зулуматрик кваз, мукьвал родственный связар аквачир, кьве патал пайнава, гьа рекьера границаяр аваз, гьикӀ къатунватӀа килига чун, гьикьван алчах рекьера аватӀа килига чун. Итимар кумач чи халкьдик, вири и вопросар решатдай. Бес вуч лугьун Аллагьдиз эхиратда? Я чан азиз тир гьуьрметлу лезги стхаяр, вахар. Зун хкяяди имам яз Лезгистанда, решат ийида лагьана чи вопросар. 2 лагьай февралдиз 1993 годдиз 20 йисар зун абуру дустагъра кьуна, зулуматрик хьана куьн паталди. Къенин юкъузни заз зи халкьдин язухвал аквазва. Ну, куь хкажна кӀанзава а дережадиз, квез гьар са шей куь кьве вилелди аквадайвал. Куь фикир, фагьум, акьул са кӀус вилик фена, квез куь яшамиш жезвай къайда квез Аллагьди къалурдайвал. За куь акьул гьа дережадиз хкажна кӀанзава, азиз тир гьуьрметлу лезги стхаяр, вахар. Вилер буьркьуьдаз ватан аквазвай туш, япар бишидаз ватандин ван жезвай туш, мез лалдаз адавай ватандин хабарар гуз жезвай туш. И инсанрикай Аллагьдин рекье са фикир, са хийирни авай туш чи тухумриз, чи родственный связриз. Абур къиямат къузни Аллагьди 50 агъзур сус жагьаннамдин цӀаяр къати авурла, гьабур гьа къиямат къан зулуматрик жеда, гьахьтин инсанар. Къе чи халкь маса ганва, пулариз килигна, къизилриз килигна, завистдиз килигна, высокомериедиз килигна, вичин миллет маса ганвай алчахар авачни, абур вири къиямат къан зулуматрик жеда. Абур къиямат къуз Аллагьди къарагъар хъувуртӀани, абур уьмуьр гьамишанда, Аллагьди вичи Къуръандин къенел лугьузва, абур жагьаннамрай акъуддач, ахьтин подлецар, лугьузва. Гьахьтин подлецар чи халкьдин арада гзаф ава, предателар. Физ маса халкьариз лукӀвал ийизва, гьабур тум чуьхуьзва, а жуван халкь аквазвач, жуван миллет аквазвач. Гьинава, гьанава, дагестанский мафиозни, даниловский мафиярни, гайдаровский, гьанава шейтӀанарни, гьабуруз памятникар эцигиз, гьабуруз сада герек авачир алчах шейэр, куьчеяр гуз, абур гуз, алчах шейэрал заниматься жез, интеллигенцияр лугьуз, кафирар, вири маса гана чи лезги миллетдин историяр, вири кадан са къене гъана атӀана, туьркверини, персерини, гьанава курдрини, абуру, абур сухвез алахъна чи чилерал, чи вилериз, чи япариз, чи халкьдин мефтӀериз, халкь зомбировать ийиз алахъна угърашри, подлецри. Ихьтин алчах лезгияр ава чи халкьдин арада. Бес тахсир нидин я? Чна лугьуз азербайжанар икӀ хьана, атӀабур икӀ хьана, аварар икӀ хьана, даргияр икӀ хьана, вири алчахвал чи халкьдин къенел ава. Я чан азиз тир гьуьрметлу стхаяр, кьве кьил къакъажна гъилер ивида тадан вучда, заз чизвач квез, куь хъша Аллагьдин рекьиз, кадар а кӀвалахар, вири алчах кӀвалахар. Алчах кӀвалахар кадар, жуван стха, вах, диде, буба маса гуда. Са къуз кьван квекай итимар хъия куьне. Алчахвилелди нефс вилик эцигна яшамиш жемир и дуьньяда, диде-бубадин, ватандин, жуван муг маса гуз. Яшамиш жезвай лезги ватандин муг маса гуз. Неужели квез акьул авач, чан азиз тир стхаяр, вахар? Гьикьван жеда куьн вири кӀарарай акъатна, биябурвал гъиз чи халкьдал, чи тӀварцӀел, гьар вичихъ гъиляй къведай алчах кӀвалахар ийиз? Неужели куь бубаяр квез совет туш? Диде, а балайриз, дишегьлийриз, неужели квез бубадин намус маса гуз, инра-анра, гадаяр хьайила, дишегьлияр хьайила, кӀамарна гьатда, тӀанрна гьатда, къахпевални вилик тухуз, гьа районра, анра, машинра аваз, ида адаз килигиз, и сада-сада попоз килигиз, сада-сада абур тухуз кӀвалер, и алчах кӀвалахар. Къиямат зулумат къуз абур вири ахъа жедайди Аллагьдин вилик, куьне авунвай кьван алчах макьамар вири икӀ къвезвайди куь итимрин вилик. Куь итимар фенвайбур идахъ-адахъ чара дишегьлийрихъ, абур вахар я, куь арада никягьар авач. Абур законно квез вири вахар, стхаяр я, куь Адам бубад балаяр я. Квез пака ийизвай кьван алчах биябурвилер вири куь вилик акъваз хъийидайди я къиямат къуз. Куьне гьа чӀавуз вуч жаваб гузвайди Аллагьдиз? Аллагьди лянет алаз жагьаннемриз хъфидани куьн вечно? Куьне къемаз шанс ава квез Аллагьдин рекье женнет заработать ийиз, чилел аламаз, атана са 50 йис уьмуьрдин къене. Килиг куь авай югъ, азиз тир лезги халкь. ЭкъечӀа рекьера, хъша диндиз, эхцигъ хъия вини дагълух хуьрера кӀвалер, къар кутух хъия, хкаж хьухь вини дагълух хуьрериз, эхцигъ хъия ковровый фабрикаяр, эхцигъ хъия мельницаяр, къачу техникаяр хуьрериз, районриз. Пака са кӀвалах хьайитӀани, дуьнья чкӀайтӀани, квехъ амукьдайвал хотя бы какие-то техника куь, абур первобытный векриз авай хьтидавал. Куьне сплочённо кӀвалахна кӀанзавайди я. Куьне куь халкь йикъа акъудна кӀанзавайди я. Куьне са кӀвалахни ийизвач. Руфун вилик кутуна, шегьерар эцигиз алахъна. А шегьерар низ герек авайди я, абур пака руинаяр хъжезвайди я. Весь Россия эцигна, мад весь Америкаяр эцигна, весь Англияр, Францияр, вири эцигна. Абур вири къе-пака руинаяр жезвайди я, абур амукьдай туш. Абур вири чкӀидайди я, гьанра рекье ибур кьена, руинайриз элкъвена, азарарни хьана, вири Аллагьди терг хъийидайди я. Вучиз лагьайтӀа Содом къалур хьухь, абур بسم الله الرحمن الرحيم лагьана эцигнава. Авач гьахьтин домар. Авач гьахьтин кӀвалер. ГьакӀ ина Аллагьди лугьуз камень на камень я не оставлю лугьуз вичин Писаниедин къене, тот день, когда наступит суд огненный над вами. Неужели квез и страстар выше, чем ваш Аллах, Господь миров, который из ничего вири шейэр халкь авур? Неужели куь гьахьтин Аллагь ава квехъ, куь къене пата иман тада, куь къене пата рикӀер ахъайда, гьа Аллагь куьне маса гун фикирда авани куь, вирида гьам маса гана, фена шейтӀанрин кикерик, шейтӀанрин кӀвачерик куь намус маса гана яшамиш жезва. Гьа лекье гъизва куьне чал. Гьа лекье гъизва куьне чи ватандал. Азиз тир лезги стхаяр, хъша Аллагьдин вилик, кичӀе хьухь Аллагьдикай. КичӀе хьухь куь юзух и эхиратда. Эхират авайди я. Аллагьди заз эхиратарни къалурна, Аллагьди заз жаннатарни къалурна, Аллагьди заз къалур тавур шей хьанач. Гьар са аламатра зун Аллагьди тухванвай инсан я, за квез гьакӀ ина Аллагь патал къе лугьузва. Хъша Аллагьдин рекьиз. Только Аллагьдикай квез са куьмек жедайди эхиратда. Адахъ гекъигдайд хьайид туш, я жедайд туш, я авайд туш. Аллагь куь сад я, гьар са шей халкь авур. КичӀе хьухь квез Аллагьдикай, куь кӀвалин къене авай буба, диде кьуьзуь хьанатӀани, дидедин, бубадин гаф Аллагьдин вилик виневайди гьамишанда. Диде-бубадин кӀвачик квез лагьана жаннат ква, гьа кӀвачик кьил кутуна хьиз, дидед лагьай, бубад лагьай гаф куьне кьилиз акъудна кӀанзава жаннатдиз фин паталди, азиз тир стхаяр-вахар. Куьне къе а бубаяр, дидеяр, абурулай са советни къачун тийиз, атӀа са герек авачир тряпкаяр хьиз къерехрихъ гадарна, кӀвалер куь инра-анра гьатнава. Абурувай са советни ийизвач куьне, са гьуьрметни ийизвач куьне гьабуруз. Абуруз ганвай акьул авайди я, абуруз ганвай совет авайди я, абуруз ганвай кӀанивал авайди я хизанрихъ, дидейрихъ, аялрихъ. Гьа кӀанивилиз муьтӀуьгъ хьухь кӀандай, гьам бубай лагьана, дидей лагьана, куьне са гьахъни ахквазвач гьабурук. Куьне гьахъ ахквазвач куь хуьруьн жамаатрик, гьахъ ахквазвач куьне куь къуншийрик. Вири патарихъай куьн Аллагьди кутӀунвайди я, гьахъ эцигнавайди кьабул, груз эцигнавайди я. Куьне тухузвай гьа груз куь, даже куьне чувствоватьзавач куь кьамал алай грузар, куь кьамал алай кьван, ахкудай эхиратда гузвай кьван ответственный кӀвалахриз куьне. Куьне пака вуч жаваб гузвайди кьейидалай кьулухъди, куьне лугьузвайди, сура кутӀуна фена ваъ, руьгь и къеневайди я. И беден им зид туш, им Аллагьди аманат я ганвай, и чилел заз яшамиш хьухь лагьана. Вахт атайла и бедендин къеняй зун экъечӀна Аллагьдин вилик хъфизвайди я. Ам чилиз элкъвейтӀани и беден, Аллагьди зун и къеняй акъудда, гьадан вилик хъфизвайди я зи руьгь. Аллагьди вичин нурадикай халкьнавай руьгьер авайди я чаз. Иман гьанал хкаж жезвайди я рикӀе, гьикьван къати Аллагьдин патав мукьув хьайитӀа, гьакьван Аллагьдин нур чанда къати жезвайди я. Неужели куьне и Аллагьди ганвай дуьз гьахъвал, хъсанвал, разум вири маса къерехдиз гадарна шейтӀанрин кӀвачик, кафирриз, анал къвезвай Эльгьам Алиеван жибиндиз килигиз, цӀуна ада гузвай кьве кепекриз, адалай ана, Хачмазда авай военный частуниз физ, са лезгиди, и лезгиди, а лезгиди иви хъвазва, сада-сада кӀвал-югъ маса гуз, атӀада икӀ лагьана, ида акӀ лагьана лугьуз пул къачуз, ана папуцар къачуз, шейэр къачуз, угърашриз муьтӀуьгъ хьана физва, къажаризни, туьрквеоизни, абуруз жуван намус маса гуз жуван халкьди. Бе ибур вири биябурвал тушни квел къвезвай, азиз тир стхаяр-вахар. ГьакӀ ина куьне и рекьикай квез рехъ жедайд туш, са къуз куь кьилел хар къвадайд хьиз Аллагьди куь вири патарихъай наказать хъийидайди я. Сада-садан як атӀай, сада-садаз писвал, писвилер вири гьарда авурд вичин кьилиз къалун хъжезвайди я. Куьне ийимир, куьне хъсанвилихъ элкъуьгъ. Хъсанвал я, квез писвал авурдазни хъсанвал хъия. Вучиз лагьайтӀа виш сеферда писвал авуртӀа, куьне виш сеферда а касдиз хъсанвал ая. Агъзур сеферда квез а касди писвал авуртӀа, агъзур сеферда адаз хъсанвал ая. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа адавай вичин писвал ийиз жедайла, вучиз квевай куь хъсанвал ийиз жезвач? Вучиз куь хъсанвал ийизвай инсан преград жезвайди писвал ийизвайдаз? А кӀвалахар чи арада хьана кӀанзавайд туш, гьамиша хъсанвал вине хьана кӀанзавайди я. Аллагьди лянет авур шейтӀанрин тагъут законар авай Азербайжанда чаз ийизвайди гьамиша писвал я. 105 сан къене чна адаз хъсанвал ийизва. Агъавурда абур гьатдатӀа акваз, абур агъавурда чи гьатзавач, ятӀани абур чи кӀвал, дувул, тухумар, вири кӀаняй хкудиз алахъна. Гьам авун паталди, гьабурун хура акъвазун паталди куьне куь къене первый жигьад тухвана кӀанзава, священный жигьад. Куь гъилер, куь вилер, куь мез, куь чан, вири Аллагьдиз муьтӀуьгъарна кӀанзава куьне против гьукуматдиз фин паталди. Гьахьтин угърашар квекай тахьун паталди, гьахьтин гьукуматдин кьиле авай угъраш гьукумат Азербайжан, гьахьтинбуруз ухшар авайбур квекай тахьун паталди, куьне куь къене пата контролировать авуна кӀанзава. Аллагьдин рекьиз экъечӀна хьиз, абур ахпа тергна кӀанзава, кафирар вири, Аллагьдин гьахъ винел хкидайвал гьабуру. Куьне и кӀвалахар, первый джихад тухун тавуна, пака куь дикарар хьиз жеда гьанра, акьул авачир, гьикӀ вуч да чин тийидай. Неужели квез хъсанвал, писвал къецин юкъузни чизвач? Чи халкьдин арада хьана кӀанзава. ГьакӀ ина, зи стхаяр, вири акьул Аллагьди ганвайди я. Гьа акьул куьне дуьз патахъ элкъуьра. Куь группайра аквазва заз. Пара стхаяр кичӀела даже группар кӀел ийизва, яб гузва, даже гьахьиз жезвач, подписчикар ийиз жезвач. КичӀела ава, пака, агь, зи тӀвар гьанавайди, заз са кӀвалах жеда. Бес заз вучиз кичӀезвач, я азиз тир стхаяр? Са Аллагьдилай квай заз кичӀезвайди. Гуьлле атайтӀани, ягъайтӀани, зун кьейитӀани, заз смертькайни кичӀе туш. Аллагьдикай кичӀе я. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди вичи лугьузва, ажалдикай кичӀе жемир. Ажал им испытание, последнее испытание. Аллагьди гузва, вун испытать хъийизва, вун гьикӀ хкведа гьада вилик лагьана. Михьидаказ хкведани или кичӀела, ажалдикай кичӀела хкведани. Куь эхиримжи испытание куь. Квез Аллагьдикай кичӀе хьухь сидкьидай, гьикӀ чи бубаяр, тухумар вилик девирда фенвайди ятӀа, гьакӀ фена кӀанзава. Квез чир хьухь, куь вечный жизньди, она вершина всех ваших, куь кӀвалахрин, амалрин, тухумрин. Куь тухумарни галаз акъат хъийида а вечный жизньдиз, женнетрин багълариз. Неужели куьне гьа уьмуьрар кадарз квез ганвай вечный жизньяр, къе и дуьньядикай кьуна куь куь иеси хьана? Квехъ намус са шейни амач, я ватан амач, я диде чӀал амач, я ам амач. И патахъайни вири чун маса гузва, аварар, даргияр, гьанра авайбур, чи чилер маса гуз алахъна пулариз абур. А патани цӀапашриз чуькьве патани зулуматди кутунва. Къе единственный организация Садвал я борьба тухузвайди против предателей. Садвал организациядиз защищать чилер чи, даже гьана эцигзавай памятникар, Гайдариз, тӀабуруз, абур вуч алчах, Надир шах памятник эцигмир гьанал. Къе Гайдаралди хьана пака гьа чи бубаяр, дидеяр кьейи Надир шаха памятник эциг, Къажар шаха памятник эциг, Шах Аббаса памятник эциг, Ататюркари памятникар эциг, вири эциг, мутӀа гда. Какая разница, Гайдарни гьабуруз шинир тушни, гьана къвезвай, гьа чёртри са поколение тушни чал къвезвайди? Чи чилер вучиз абуру кӀвачик жезвайди, подлецри? За квез вуч писвал ийизва, я лезги халкь? За квез авай гаф лугьузва, итимар хьиз яшамиш хьухь, итимвилин гьахъ це. Лезги стхавилин гьахъ це сада-садак. Куь хци гапурар хьиз хьана кӀанзавайди, куь бубаяр, дидеяр гьикӀ хьайиди ятӀа веками. Неужели 105 лет назад чи бубайрикай жезвачир, чи дидейрикай жезвачир маса гана хьиз, маскаяр алукӀна гьабуруз, тум чуьхуьз гьабуру? Къе куьне гьикӀ тум чуьхуьзватӀа гьабуру, угърашри? Кьве мини-юбкани алукӀна хьиз, тумарни абурни дуьздал авуна хьиз, цӀерни амуна хьиз кьуьлериз ава гьабуру вилик. Угъраш лезгияр, квез элкъвенватӀа куь дишегьлияр, итимар, квез элкъвенватӀа куь, биябурвал гъиз чи тухумрал. Неужели куь пака куь тухумра куь агуд хъийида эхиратда? Агуддай туш куь алчахвиле, куь жегьеннемри чкаяр я квез жедайди. Куь яшамиш жезвай югъ аку, биябурвал гъиз чи халкьдал, намус маса гуз. Куь кичӀевал куьне виридалай вилик эцигнава, а шейтӀанри, тагъут законри вилик, Азербайжан гьукуматди куь чи чилерал атана создаватнава. Лезгистан, азербайжанар вири Лезгистанрин чилер я. Иранрин кьадал вири чи чилер я. Монголриз чи чилерал чил хьайиди яни, тагъутриз, мугъулриз? Хъфирай чпи, нарсза кьади чпи, отӀа, анриз, монголриз, короче, гьинай атанатӀа гьаниз. Гьабуруз памятникар эцигзава, алчах лезгияр, биябурвал гъиз чал. Весь Дагъустан намус, вири халкьар маса гузва. Са лезги халкьдин намус ваъ, аварар, даргияр, вири халкьарин намус маса гузва лезгийри, пуларихъ, короче. Гьазир хьанава идада тум чуьхуьз, чи чилерал эцигиз гьабуруз герек авачир шейэр. Неужели чи бубайри гьахьтин алчах кӀвалахар ийида? Веками тавур кӀвалахар къе квел агакьарла, куьне вири гьар са шей маса гузва абуруз. Карьерар, тӀабур, властар, вири гьабуруз гана ацукьнава. Угърашрик, микробрик, заразный, короче. Квез за дуьз лугьузвач яни? Вуч тахсир, гьикьван гадаяр чи ягъиз кьена абуру тюрьмада зулумар ийиз? Зун гьа зулумрай фенвай инсан я, куь арадиз хтанвай. Зи чинал акъваззавач лугьуз лезгияр абуру гьи зулуматрай дугурнавайди я. Гьа Министерство национальной безопасности Азербайжанди. Гьанра зи чинал акъвазарзава алахъна лезгияр заз против гафар лугьун патал. Зун маса тагайбур, гьабур вири абур кьена, арара акъудна. Исабурун гадаяр, гусарский гадаяр. Заз чизвачни гьабуру алчах макьамар, закрытый судрал чаз авур зулумар абур. Абуруз чуквадар вил авай туш. Вучиз лагьайтӀа чи лезгивал, чи рикӀе авай киня. Абур рикӀера чпи азербайжанвал ава, бирлик азербайжанлылар дуьнья лугьуз. Я угърашар, квез куь бирлик кӀвачни, чаз чи бирлик кӀвачдачни, чаз чи садвал кӀвачдач. Вучиз куь садвал я чиди, куьне чаз ийизвай угърашвал. Къе чи лезги пайдах чавай хкажиз тазвач, Азербайжан патал история лезгийрин хкажиз тазвач, кьаз гадаяр дустагъра таз. Куь икьван алчах хьана кӀвачерик жедани гьабуру, чёртри, угърашри, квез квекай кичӀезва. Са футболка алукӀна лугьуз, лезги флаг алай, гатана инсан больницайра тун, зулумар авуна азербайжанрин милицияри. Бе им биябурвал тушни квез? Разве гьар са халкьдиз вичин знамя авачирди, веками хьайи знамени, флагари, ма пайдахар я. Гьа чаз вучиз ихтияр авач и азербайжанри, шейтӀанри, тагъутри, законри чаз ихтияр гузвач, гьам авуртӀа куь чи душманар я. Я угърашар, куь 105 лет чи душманар я, Аллагьди лянет авурбур куьне, гьикьванбур расстрелар ийиз лезгияр кьаз, гьикьванбур дустагъриз чуькьвез куьне, гьикьванбур куьне дявейриз дугуриз кьиз, мейитар гахкуз дидейрик, бубайрик. Бе ибур уьмуьр тушни, зулум тушни чи халкьдиз, угнетённый народ тушни чи халкь? Бес квез вучиз аквазвач и кӀвалахар, я азиз тир лезги стхаяр, вахар? Гьи патахъай за квез писвал ийизва? Вири авай гьахъ за квез лугьуз къекъвез, Аллагьдин вилик, куь фикир-фагьум са кӀус ахъа хьуй лагьана, квек са кӀус стхавиле гьахъвал хьуй лагьана, диде-бубадиз, вах-стхадиз гьуьрмет хьуй лагьана. За квез ийизвай гафар вири Аллагьди заз гузвай гафар я, ганвай гафар я, предопределенида авай гафар я. Са шейни авач за залай фикир ийиз квез лугьузва. За куь са кӀус кьве вил ахъа хьуй, квез акуй куь яшайиш, куь уьмуьр, куьне тухузвай куь яшайиш гьикӀ ятӀа, Аллагьдин вилик. Хъсанвал, писвал квез акуй лагьана. За квез писвални извещать, за хъсанвални лугьузва. Неужели квез куь халкь гьакьван алчах я? Буштунри лугьузва, зи мугин ватан Афгъанистан лугьузва. И прям икӀ лугьузвайди гьабур чна хьиз. Чна лугьуз зи мугин ватан Лезгистан, гьинав чи муг? Чуьквезал къвена шиниризни. Шумуд веками на нас всегда туьркери, иранри, Россияди. Шумуд патахъай чун зулумар хьайи халкьар я, веками, чи предкияр. Гьакина къецин къуз куьн ацукьнава, тур зи сиве иситӀа лугьуз, санитӀани ийида лугьуз. Сплочённость. Садани ийидай туш, гьарбир чкадилай хур кутуна къарагъ тавун хьайитӀа. Ажалдикай квез кичӀезва гзаф. Ажал лучше, чем и къаб позор кӀаник яшамиш жедалди куь. Позор я къе куь вилик галайди. Любой халкьариз тӀуб туькӀуьрна квел позорить къалурдай ихтияр ава. Вучиз лагьайтӀа лезгиди лезгиди як атӀузва, лезгиди физ лезги маса гузва. Чи кӀвалин къене вири алчахвал. Лезгидик власть авач Дербентдин къене, вири цӀапарчинин абуру мафиозный системаяр гъиле туна гайд Азербайжанда. Вири гьана къвезвай мафиозный системаяр, наркотикар, подачкаяр нефтяной, абуру трубаяр къвезва. Лезгиди гъиле са пукьни авай туш къе. Лезги шинирар хьиз авайди, идада тум чуьхуьз, идада дасмал хъчӀетун хьиз, идада къелкъвез, короче, санитӀани вуч гуда лугьуз. Биябурвал гъиз чи халкьдал. И кӀвалахар хьана кӀанзавай туш, гьуьрметлу тир, азиз тир стхаяр, чи душманар къе чи кьилел лаш илигиз ава. Северный Кавказ полностью сад хьана кӀанзавайди я. Чаз авай туш Азербайджан, нет, не существует чаз. Существует только Лезгистан. ГьакӀ ина, зи стхаяр, Лезгистанди дух куьне куь къене тура, садикайни кичӀе тахьана. Квез килигиз кӀанзавайди, килиг куь вилик хъфенвай поколениериз, куь тухумриз, гьикӀ хъфенватӀа абур. Последнее восстание Штульский Мугьаммад-эфендиди тухванвайди я, Гьажи Рамазан бубад гадади. 30-й годриз расстрел гана гьадаз. Столько времени квез имам амачир. 93-й годдиз Аллагьди Магьмуд буба Штульский гьабур зал передавать хъувунвайди я. Зал передавать хъувунвайди я. Должность имама хутахъ хъийида лагьана. Зуй куь имам. ГьакӀ ина зуй Аллагьди вилик кутуртӀа гьа чӀавуз, 93-й годдиз. Зуй хкеяйди халкьди, чпи имам я лагьана, Лезгистанди, а патар, и патар кӀватӀ хьана, зи кьамални алаз вугуруз, зазни ам должность къахкъудай инсанар кӀвазвайди, Аллагьдин рекье, имамат. Веками физвайди мюридизм чи халкьдин арада, воинственный мюридизм против врагов Аллаха. Гьа благословение Аллагьди за гахкана. За квез лугьузвайди гьакӀ ина я вири дуьзвал. Чи душманар, а чӀавуз чи дидеяр, бубаяр ивида тунва, штикрал акьазнава, душманрин къецел, къецин къузни управлять ийизва. Гайдаровский мафияяр, КГБшникар гьанра авай, герек авачир беспонтовый турецкий разведкаяр, шинирар, вири гьахьна Кавказдин къене кӀур гузва, кьарадиз кӀур гудай хьиз, чи халкьдин намусриз кӀур гуз. Чи халкьдал, чи халкьдин ивидал чна са чӀавузни абуруз кӀвал эцигна кӀанзавай туш, фундамент создаватьна кӀанзавай туш Кавказдин къене. Абур чи душманар чун ишлемишиз алахъиз атанва чи чилерал. Ишлемишиз ама къе ругуд агъзур мейит ахкана лезги халкьдик. Жегьил аялар, дидейрик. Бес ибур тушни кӀур гана кирпич авуна чи халкьдал, чпи гьукумат ийиз алахънавайбур, основа ийиз алахънавайбур, чун терг ийиз алахънавайбур. Куьн вучиз агъурда гьатзавач, азиз тир гьуьрметлу стхаяр? Дишегьлийрал хъивегьтан чна итимар амаз. ГьакӀ ина за тӀалабзава Аллагьдин рекье лезги халкьдик квай итимар, къене рикӀ авайбур экъечӀ зал, яхъ. ГьикӀ хци гапур кьадатӀа гъиле гьакӀ къун тахъ жува ватандин рехъ Аллагьдин рекье. Весом пылинки са кафирдизни, са коррупционный системайриз, мафиозный системайриз, клановый системайриз, садазни весом пылинки уступатьна кӀанзавай туш. Абур вири чи душманар я. Абур вири чи халкьдин интересар маса гузвайди я, чпин руфунар вилик эцигна, Азербайджан гьукуматдай заразни пулар къазанмишиз, заразни абур къазанмишиз, турбайрай нефть тухуз, вацӀ аку, вацӀар гуз, чилер гуз, чи хуьрер маса гуз, абур вири чи душманар, Аллагьди лянет авур. Мугьаммад Саламар хьтин подлецар чи чилер маса ганва, руфуна къазанмиш тун чпин жибинра, чи халкьдай гьисабзавач, са йиф авуна хуьруьн жемятар кӀвал авачиз варан зар авуна. Ихьтин угърашар авайди кьиляй чуьхъе икъавайди. Гъиз герек авачиз са угъраш коррупционный системади кьил тухванвай Советский Союзра Гайдаразан памятникар эцигиз, гьадаз куьчеяр гуз, подлецриз, гьахьтин угърашриз, биябурвал гъиз чи чилерал, чи халкьдал. ГьакӀ ина акьуллу хьана кӀанзава куь халкь, куь халкь адет настоящий дестин халкь хьана кӀанзава, гьахьтин алчах ваъ, путулкадини шейтӀанди чух хъваз, диде-буба, вах-стха, паб, аял вири маса гуз, кӀвале пул авачиз, хизанар хуьз тежез. Квез биябурвал гзаф къвезва. Заз ахъайвал за квез лугьуз, азиз тир гьуьрметлу стхаяр, вахар, им чи арада авай лезги чӀалан гаф я. Заз кӀанзавач квекай писбур хьана. Заз кӀанзава куьн вири Аллагьдин рекье сад хьана, хци гапурар хьиз хьана. Чи бубаяр гьикӀ фейиди ятӀа, гьа рекьерай чунни фидайвал. Чун са ни ятӀани кӀвачик, къецин кутун хьиз кӀур гуз хьана кӀанзавай туш чаз. Гъваш дидейриз гадаяр кьаз, гадайрал пулар ийизва, Азербайджанрин спецслужбайри, Куса районра российский праваяр гвайбур штрафар ийиз, пулар акъудиз ава, грабить ийиз ава. Чпи чпиз Милли Межлисра создавать ийиз беспонтовый законар, гьикӀ лезги халкь хам фтӀимдатӀа кваз грабить ийизва, подлецар, поганый тварар гьанра авай кьванбур. Бес чи халкьдал и басхасвал гъидан, аял хкудун паталди пул гъваш, аял дяведиз тухун патал пул гъваш, чилер патал пул гъваш, налогар, вири патарихъай чу алажзава азербайжанрин гьукуматди. Национальный вопросар, ватан чӀалан, дидед чӀалан вопрос, са вопросни авач. Вири патарихъай чу гаситзава гьа кафирри. Ахпа лугьузва арменар, арменар, атӀабур, муькуьбур лугьуз, и пата чпи корень ахъайиз алахънава, чпи чилер лугьуз. Ну, тогда Надир шах вучиз атайтӀа, гахце ман вири гьабурук. Къажар шах гахце, Шах Аббас гахце, селжукрик, османрик, вирида гахце, ататуркрик, вирида кеф чӀугурай ман чи чилерал. Куь элкъуьгъ шинирар яз, чёртар яз гьабуру, гьа къаз къвез ман куь. Куь ватан хуьз тежезвайбур. Дишегьлияр вири гахце гьабур кӀаник кутура, хурай квез аялар, короче. Аман, аман, аман лугьуз вирида гъиле чуьнгуьрарни тур, магъаматар ягъиз жеда куь. Ида кӀваляй ада кӀвализ, ада кӀваляй ида кӀвализ. Сад-сад папариз килигиз. Гьа алчах кӀвалахар квек. Мад за квез вуч лугьуда? Биябурвал куьне гъизва чи халкьдал. Куьн кӀантӀа атӀа заз яб це, кӀантӀа куьне заз яб гумир. Ам куь ихтияр, захъ авайди Аллагь патал за квез лугьузва. Намусдикай фикирдай лезгидиз намус гьамишанда кӀвале авай экв хьиз аквада. А намус авачирдаз, ам мичӀи кӀвал хьайитӀани адаз, буьркьуь хьайитӀани адаз са гафар я. Адаз вичин халкьдин фикир фагьум жезвай туш. Он среди живых мёртвый подлец я. Аллагь Таала аманат хьуй, азиз тир гьуьрметлу зи стхаяр, вахар. Вири за тӀалабзава Аллагьдивай, Аллагьдин рекье хьухь, кьве гъил къакъажна. Аллагьдихъ йигъан тийизвай лезги, ам лезги туш. Вири чу Аллагьдихъ квай кьуна, Аллагьдин рехъ фена кӀанзавайди я. Чи намус чи вилик галай поколенияр я, чи тухумар я. ЧӀехи намус, чпи иви хкешна, а бегьер гайи чаз. Веками, вековой бегьер ганвайбур гьабур чаз. Гьабуру кьацӀа хьана кӀанзава чунни къе, Аллагьдин рекье. А кьацӀай акъатай лезги считай, что под когтями чёрта будет, предатели будет. Физ инра-анра жуван халкь маса гумира, вилияр эцигзавайди, куьнни кьий гьа вилиярни куь, угърашар, подлецар. Куь кӀвалерихъни абурухъ калтурмир, это всё завтра в руины превратится, бессовестныяр. НАТОярни къведа куь кьамал, вири иранарни къвехъида, Туьркияни къвехъида, вири къвехъида. Куь гьа кӀвалер кӀан жедай туш, куь са пакад кӀан жедай туш. Кисни хъфена вини дагълух хуьрера ая куь кӀвалер, къар, мельницаяр. Ая куьне гьана куь тайникар, гьар са хуьруьз хьана кӀанзава чи секретный, халкь чуьнуьх жедай, дишегьлияр, аялар чуьнуьх жедай бомбоубежищар. Куьне гьа кӀвалахрал машгъул ава, куь кьилел хар къвадайди къе-пака. Квез чир хьухь, куь гьакӀ фал алтадзавай чӀем хьиз жедай туш гьамишанда. Хъсанвилихъ писвални галайди, писвилихъ хъсанвални галайди. Абур сад-садахъай къакъуд жезвай туш къиямат югъ къведалди. Квез хъсанвал Къуръанди лугьузва, квез аквазвай хъсанвал ам квез писвал я, а квез аквазвай писвал ам квез хъсанвал я. Квез гьада дад чир хьана кӀанзавайди къемаз. Гьикьван куьне гьисабзатӀа им хъсан я, хъсан я, хъсан я лагьайла, адахъ са юкъуз писвал къвезвайди я. Куь Дербентар, куь Махачкъалаяр, куь Кавказар, Чечняяр, вири Кавказар, вири руинариз элкъведай вахтар къвезвайди я. Куьне фикирмир, Америка хьуй, Англия хьуй, Франция хьуй, НАТО хьуй, ООНар хьуй, вири государствояр, абур жинри гьакӀ создаватзавай туш, абур чи кьилиз къалум хьуй лагьана са юкъуз, яракьни кьуна къведайбур жеда чи кьилел. Куьне къемаз фикир ая, гьикӀ хуьдатӀа куь тухумар, поколенияр, тухум хкатдайвал. За квез гьакӀ ина лугьуз, куь манияр ягъиз, цӀиндавар ягъиз, пулар гадариз, гьакӀ герек авачир алчах кӀвалахрик гван жемира, магъаматрин абуруни. Жуван кӀваликай, какакай, ватандикай, хизанрикай, тухумрикай са кӀус гьахьтин сирдал яшамиш ам хьана кӀанзавайди куь, къвезвай амалрал куьне, куь къебаз куьне, куьне гьазурна кӀанз пака куь веледар чан аламаз амукьдайвал. Абур къе-пака цӀун кӀаник жедайди я, кӀаникай терг жедайвал, гьабуруз тайникар ая, гьабуруз хуьда, гьабур амида, жуван ватан халкь хуьз жедай хьтин шейэр ая. Вири халкьариз авайди чи. Са случай хьайитӀани, дявеяр хьайитӀани, вири квез са шейни авайди туш. Я квез яракь авайди туш, я квез продуктар авайди туш, чуьнуьхарни, консервни, анра, чилерик, анрик куьн. Квез са шейни авайди туш, я къизил авайди туш, я пул авайди туш, я девлет авайди туш. Квез элкъвенвай халкь я куьн. Квез ибур хьана кӀанзавайди я. Куьн Россиядихъ гзаф ягъазва. Россиядин положение Аллагь Таалади гъиле авайди я. Азербайжандин положение Аллагь Таалади гъиле авайди я, куьн Азербайжандихъни кьван. Туьркерин положение, вири дуьнья, куьн квехъ ягъугъ, куьн квехъ, куьне куь кӀвалихъ гьине, куьн квехъ ягъана ая и кӀвалахар вири. Са ни хьайитӀани гъамир, пака дуьньяда гьалар генани пис хъжезвайди я. Квез за лугьузва, ажужар-мажужар куь вилик галама, тагъут законар исятда Аллагьди квел къвезвайди. Куьн йикъара акъатун патал къемаз куьне гьуьрмет, хатур вине кьун хьиз ти, стхавиле гьахъ хьиз сад-садак. Пехилвал тамир рикӀера. Аллагьди куьн саламат авуй, гьуьрметлу тир лезги стхаяр-вахар. Генани захъ аваз за квез лагьана Аллагьдин эмирдалди. Чир хьухь, зи рикӀиз куьн такӀан туш, куьн зи иви я. Зи дидедин чӀал я, лезги чӀал. За квез вуч писвал лагьайтӀани, ам зи диде-бубадиз писвал лагьай гаф я. Вучиз лагьайтӀа чи миллет вири са диде-бубадин чӀалалай физвайди я. Чун са буба-дидедин чӀалан ватандин стхаяр-вахар я, Лезгистандин. ГьакӀ ина гьар инсандиз сада-садаз са гаф къе хуьндайла, сифтени-сифте килигна кӀанзавайди я бубадизни дидедиз. Ахпа веледар, стхаяр, вахар, адан балаяр хьиз чун чаз килигна кӀанзава виридаз. Са чӀалан, тухумил, идаз лугьузвайди родственный связар, Пайгъамбарди Мугьаммад صلى الله عليه وسلمди лагьана укреплять ая куь родственный связар. Квез анал алай Азербайжан тагъут законар укреплять ийиз кӀанзава, жуван лезги халкьдин ватан, лезги халкьдин хизан объединять ийиз кӀанзавач садвал кьаз. Куьн физ чна ийизвай хъсан садвилин кӀвалахар физ тухуз гьабуруз маса гуз алахънава, атӀа лезги икӀ я, абурни къвез кьаз хъийиз, аялар ацукьариз, гьабурун дидера, бубара пулар акъудиз, и алчах кӀвалахрал бязи лезгияр машгъулат я. Вири информацияр Бегьарам хуьре гьанра физва, цӀапашриз. ЦӀапашрин министеррихъ галаз кӀвалахзава лезгийри, угърашри, физ гьабуруз вири интересар чи лезги халкьдин маса гуз. Лезги угърашар и патара ава, районрин кьилера авайбур. Вири физ гьабурухъ галаз кӀвалахиз, гьабуруз информацияр гузва. Духовный муфтиятри вирида гьабуруз кӀвалахзавайди, медалар кьазвайди, мишиз алахънавайди, Азербайжан са шей гудатӀа квач пис. Пул, ина-ана пул акъудиз гьабура. Вири чун маса гузвайбур я, муькъ подлецар. 90-е годризни абуру чун гьакӀ маса ганвайди. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, гьуьрметлу стхаяр-вахар. Куьн халкьур Аллагьдиз шукур хьуй. Эгер закай хъел къвезвайди аватӀа, гъил къачу. Ни рикӀе сила за эцянватӀа. Ну намус маса гузвайди за ам лезгидахъ гьисабзавайди туш, ам за подлецдахъ гьисабзавайди я. Жуван халкь маса гузвайди ам за первый душман я Аллагьдин рекье. ГьакӀ ина за маса миллетдиз килигдал сифте жуван халкьдиз килигна кӀанзава. Жуван халкьдин дулан яшайишдиз килигна кӀан жезва. Баркалла. Сагъ хьуй куьн.